On bèl bonjou oubyen on bèl bonswa an ti lendi 21 òktòb 2024 la. Nou ka kontinyé asi balan a lèson niméwo 4 la, Témwen a Kris Mési la. Nou ka kontinyé a rèpran Jan 3 vèsé 3, paskè fò nou gadé adan lèspri an nou, wi. Jézi réponn li, an vérité, an vérité, an ka di'w sa, si nou pa fèt ankò, pon yonn adan nou pé ké vwè wayòm a Bondyé. Wi, sé byen sa kè nou li la, adan pawòl la. É si ou byen gadé osi adan kèsyonè la, ka nou kay vwè jòdi la, ében, nou kay vwè mouton a Bondyé. Nou ka priyé. Papa, nou ka ouvè pawòl a'w, nou vé vansé évè'y, é pou sa, nou vé kè i rété an kè an nou. Dayè, an ka sonjé kè pawòl a'w menm di kè ou ké ékri adan kè an nou. Donk, sé a nou ay chèché, chèché sa kè ou ja dépozé. É si tini dé biten a dépozé, a pa pawòl a'w. Nou pa adan transpò an komen pou di dépozé mwen. Mé malérèzman, sé sa onlo moun ka di. Kè nou lésé yo chayé nou jiskatan kè nou rivé a bon pò, kon yo ka di. Panga kè nou désann, paskè san kwa sé an biyé pa lapenn kè nou ké trapé. É sé nou menm ki ké ay chèché. Kè nou rété maré adan pawòl a'w, man priyé'w o non a gason a'w, sé sa menm. Pèp ébré la, i té ka chèché on Mési pou délibéré'y dè Wòm. É wi, yo té anba jouk a sé Women la. Objèktif a évanjil a Jan la, ében, sé té dè chanjé konprinèt a yo, tandézon la yo té tini dè Mési la, pou kè an Jézi, pou kè yo rikonnèt kè sé pwofési la ki té ka pòté si wa la, wa la ki té dwèt vin la, ében, yo té ka fèt. An mannyè dè di kè fò pa kè yo té twonpé yo. Mési la sé pé ké on mèt a lafè si latè. I vini pou kè tou sa ki té pwomèt adan Tèstaman Pasé la si li, kè i fèt, é sakrifis a'y an favè a latè osi, é konèksyon la avè Bondyé é pèp a'y, kè anouvo i fèt. Annou chèché adan Jan 1 vèsé 29 jis vèsé 37 la, ka ki maké. É annou vwè ka Jan, sila ki té ka fè moun pran batèm, ka di ho é fò parapòt a Jézi. Ki sòt dè pòtré kè i ka mèt si sa kè i ka di la? É poukisa sa tini pòtalans a'y, on pòtalans kapital pou konprann ki moun Jézi té yé é ka i té vini pou fè? Jan 1 vèsé 29 jis vèsé 37. Lèlandèmen, i vwè Jézi ki té ka vin owa'y, é i di, mi mouton a Bondyé ki ka woté péché a latè. Sé sila k'an di dè'y, apré mwen, on nonm ka vin ki pasé mwen, paskè i té avan mwen. Monchè, an pa té konnèt li. Mé sé té pou kè an Izrayèl, kè yo konprann byen kan i vin fè moun pran batèm adan dlo. Jan rann témwanyaj lasa. Mwen vwè Lèspri la désann dè syèl la kon on pijon blan é èstopé si li. An pa té konnèt li, mé sila ki voyé mwen fè moun pran batèm adan dlo, i di mwen, sila kè ou ké vwè Lèspri la désann si'y é èstopé, sé li ki ka fè moun pran batèm a Sentèspri la. É mwen vwè, é mwen témwanyé dè sa, kè i sé Gason a Bondyé. Lèlandèmen, Jan té la toujou, té tini dé adan sé disip a'y la ki té la évè'y. É la ou vwè i vwè Jézi ki té ka pasé, i di sa, mi mouton a Bondyé. Sé dé disip a'y la tann li di sé pawòl lasa, é yo mèt yo ka swiv Jézi. Sa kè sala ki té ka fè moun pran batèm déklaré si Jézi kon mouton a Bondyé la, ében, i ka konfirmé objèktif a lévanjil a Jan la, pèmèt kè travay la é nati a Mési la, kè sa kè nou té ka konprann dè li, kè sa chanjé, kè sa vin tou nèf. Sa nou té ka konprann la dè li ki pa té bon, ében, aprézan, kè i bon. Toutafètman, Jézi té kay fè kè sa ki té pwomèt pou sistèm a sakrifis la, é sa dépi an tan a sa kè Rédanmtè la té pwomèt, ki té maké pou prèmyé fwa adan Jénèz 3, vèsé 15, sa té kay bout. Wi, sa Jézi ka di ké fèt. Adan liv a Ellen White, Jésus-Christ, chapit 14, paj 113 la, mi sa kè nou pé li. Nou ka ouvè sé giyimé la. Lè ou vwè, pou batèm a Jézi, Jan di kè i sé Mouton a Bondyé, on nouvo limyè, ében i répann si travay a Mési la. É sé pawòl a Ézayi la, sa wouvin adan lèspri a pwofèt la, pawòl la ki té ka di: menm parèy ki on mouton kè yo té ka mennen labatwa. Nou ka fèmé sé giyimé la. Nou adan pawòl la, nou ka rété adan pawòl la. Sa fwa la sa, nou kay li sa kè Mak 10 vèsé 45 tini adan vant a'y, mé osi Women 5 vèsé 6, é osi 1 Pyè 2 vèsé 24. É nou ké pozé nou kèksyon la sa: adan sé vèsé la sa, ka nou pé twouvé ki ké édé nou a konprann wòl a Jézi an kalité dè Mouton a Bondyé? Mak 10 vèsé 45: Pas Gason a nonm la i vini, a pa pou kè moun mété yo ka sèvi yo, mé pou kè li i o sèvis a moun, é bay lavi a'y konsa ki tini a péyé pou onlo. Women 5 vèsé 6: Pas lè ou vwè nou pa té tini pon fòs ankò, Kris, an tan la ki té maké la, i mò pou dé nonm ki ka fè péché. 1 Pyè 2 vèsé 24: Li ki li menm pòté péché an nou adan kò a'y si bwa la, pou kè nou, kè sé péché an nou la ki ka tchouyé nou, kè nou mèt nou ka viv pou lajistis. Li, sé pa sé blès la kè zòt trapé la, kè zòt ka twouvé zòt kè zòt géri. Sé vré, té ka rèsté pou Jan ki té ka fè moun pran batèm onlo biten a konprann si ministè a Jézi, mé i pa té adan pon ladoutans kè Jézi sé té Mési la ki té pwomèt la, sila ki té vini pou kè pwofési la i fèt. É mwen anvi di osi kè jiska jòdi la, tini dé biten ki two fò pou nou, sé vré. Mé Bondyé ka mandé nou jis kè nou kwè'y, é i ké pèmèt nou dè konprann, a otè a sa kè nou pé konprann, mé asiré pa pétèt fò nou konprann kè Jézi sé Mési la. É mwen anvi di i ké mèt aksan la si sa. Wi, i ké pézé si sa, mé si nou vé pa kwè, i pé ké fòsé nou. Alòs, annou médité si tit a Jézi la, sa kè yo ba'y la, Mouton a Bondyé. Adan lèspri a'w, lè ou ka tann sa, ki zimaj ki ka vin? É lyannaj la ki tini épi sistèm a sakrifis la an tan a Tèstaman pasé la, sa pé rédé zòt a pran gou adan gran pri la sa ki twouvé péyé pou sali an nou. É wi, Jézi Kris péyé pou kè nou pa péyé pri la, paskè an pon jan nou pa té pé péyé pri la sa. Mé sa ka fè an réfléchi onlo, nou enmé biten ki gratis. La, Jézi Kris péyé pou nou, sa té gratis. Gratis pou nou, mé sa kouté'y chè. Mé onlo adan nou vé pa'y. Konmen ki paré a di: mwen ké suiv ou toupatou, mwen ké maché an pyé a'w? Mwen ké suiv ou toupatou, mwen ké maché an pyé a'w. Mwen ké suiv ou toupatou, mwen ké maché an pyé a'w. Mé wi, Jézi, ou ka ban mwen lavi, menm si an ja, an tè la ka pouri, ou ké ban mwen lavi a gran lari. Mwen ké suiv ou toupatou, mwen ké maché an pyé a'w. Mwen ké suiv ou toupatou, mwen ké maché an pyé a'w. Mhm. Sé sa menm.